ครับ ก็ 30 พอดีคนละเท่า ลูกหลานมามื้อนี้ ขอพรหลวงปู่เด้อ ขอกำลังใจหลวงปู่เนี่ย มาแต่ทางอื่นทางไกล บุรีรัมย์ สุรินทร์ ครับ ขอกำลังใจหลวงปู่ ขอพรแน นี่ก็อยากขาย ขายที่ขายนั่นปานนั้น โอ้ มีแต่อยากขายที่ ผู้ใดอยากขายที่ยกมือขึ้น โอ้ แน่นี่ ว่าโตหลายกว่านี้เลยครับ ย้อนหลวงปู่เพิ่นไปเบิ่ง หลวง ปู่ว่ามามื้อนี้มีแต่คนอยากขาย ลูกหลานขายได้เด้อปู่เด้อ อยากคิดดีแบบนี้ว่าสิขายที่จักหน่อยว่าซั่น ครับ มื้อนี้เล่าว่าสิขาย โอ้ ลาว ใส่พี่น้องทางลาวเมือเบิดล่ะไป โอ้ สิแม่นนั่น นั่นพยายามโทรมาตัวพยายามมีเสียกัน โอ้ ไอ้พระเจ้าย่างนำแล้ว แล้ว ครับ แล้วไปพูดเอาแล้วนะ ทั้งย่างทั้งเกี่ยวเขา ทั้งเกี่ยวมี 10 เปอร์เซ็นต์กว่า ครับ โอ้ มันก ็ ทั้งเกี่ยวมือเอาพรรษาก็ห้องจังหน่อย โอ้โห เสื้อสีฟ้าเขาอยู่หั่น เตรียมไงย่ำใดพุ่นล่ะ มันสิแล้ว อันวันนี้พวกนี้เลยบอกเลย ครับผม บ่ออก อันโลกเฮ็ดแฮงถ่ายแล้ววิดีโอโลดไปลงเลย สิไปลงติ๊กต็อกได้เลย อันใดบ่สมควรลงก็อย่ามากันไปลงเด้อ นะ หลวงปู่เพิ่นว่านั่นดอก นะ อวยพรให้ลูกหลานเด้อ หลวงปู่ โอ้ ไผว่ามื้อนี้เขาเจ้าห้ามเลยเนาะ ครับผม อันไปสาปลากันห้าม เดินไปหาสาปลาโลดเลย ครับผม สา สาธุ ไปสาปลาเด้อ ไปสาปลา เอา เศรษฐีหาที่ดังๆ มหาเศรษฐีดัง ๆ สาธุ อภิมหาเศรษฐีดัง ๆ สา ธุ โอ้ เอาหลวงปู่จะโยนแล้ว เตรียมตัว